Kakao ni ngäbekwe abko kädeka nämäne körörö. Kakao ni ngäbekwe abko mrä kädeka nämäne: Zomba, Dribeba, Jurimba, Kiseba, Jiba. Töde ruäre ñantere jökrä te. Ye kakao kädeka nämäne kore. Kakao ye kiakia kore. Ñoboda kädeka nämäne kore. Zomba abko bä tärä tain tain abko zongori kä sete, ñoboda sete, an kakao ye kite ngise nede ñari ja muko. Ye bemi ga nene. Dribeba abko kia bä, kare kare kore aba. Nura dune tolene tolene kä. Kore, ye bä ñan. Ye casi kwrere tun no wodono. Se kwrere era bä tärä tain tain era. Nura de ye koro kiakia kä. Ye abko bä tose. Akwa ne ti ñan ra mo nere mo abko ye. Jondron ye kä körö gonde jongi tiga. Timon ngoga. Porque ne abko sribi ni umbrekwe. Jondron ne nuri iri gakwe kore. Tanri konse mala tigi ni geda nuri gakwe. Abti ja kwite dibätä. Nibi nike. Konye de zadi. Tose de zadi. Öreba de zadi nakri yete. Kä nibi nike 7 años. Öreba nibi nakri yete. Ye ñan ye kore. Ye bati öreba bega yete. Entonces, ye ti ñan raba kädriere. Jondron ye toke dani mingi tiga. Nieba tie, mäkwe jondron ne mike gare ngone. Raba nete mokon, ti bianko raba mokon. Entonces, ye abko öreba ye tä yete, mräkä ngodoi te. Nire kwati nike ye ti ñan, nike jengoro ti ñan bati, nuka bati nuron. Jondron ne tä nete körörö ne. Ye ñan nüke gare tie, pero tä körörö ne titi na ba. Tikwe mika tuare. Ye dene bati mä ñan jondron ne mika tuare, mä tö mika tuare. Ne abko raba nete mokon. Biangar ba mokon na ba. Ye de mende öreba ñan tar ne me mo. Ñan tar ne me mo. Ñobätä ñan nüke gare tie. Ye abko bro ni da zarani ke ngökan de timon ngwakäre ngwakäre ye kwrere ti ang jondron ye ni nämä. Ye öreba ye abko bro. Ti mukoro aba kena. Ti nämä koto ni kena jabätä angwen. Ti mukoro aba kena abko ye käkwe abko, öreba made in sete na käbätä ñakare. Ye öreba ye bro ñan ye kwrere. Öreba ye bro digo no mräkä se kwrere. Akwa como ti kogi di mo ye ngwane öreba ye nu, abler tä yete. Öreba no finca jökrä te kwäräkwärä nidre. Ye bro ñan mä ñan ye bro tu. Ni be, o sea, ti bro tari kä kädeke cari blanco. Ye mä ötai de yete yete tain kwati ngwen kwati. Maro kite dika mada mo ne be. Ti be nemen mada ber ti be ya gar an bildar ye bätä ti. Ni goda gada, ni goda gada, miron mokrano nuko jatäbitä ni kidere ni se bir aune. Ni biru kaka gwi ane meri gwi, meri gwi ye niri gara nini kwe te bä ni meden ye bikara kite nini kwe ñakare aune. Ni biru kaka jedor ane kri mu baga zomo kore, ungre de nökö kore. Tain, ngwen, bugara. Dekä ungre de nökö kore. Ye ñan ne bu nüke gare ie deria. Kri mu ye mada koki ngire ñan ne ki nökö tane. Ze bu ye ngeda. Bati bene, tain ye bene, ya ñan ne bu nüke gare ie. Ye kwrere jondron ne jon kena. Cuando ni ye zore ni aune, jondron ye mu bega jondron abko jondron nibi noin jata mada. Ni ngobrokwe nerat. Jondron ne nikani nüne kä ketaketa Inglaterra käite, jondron ye nikani nüne an kä ketaketa Estados Unidos käite jondron ne nikani nüne. Nibi noin dayu.